Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zie 7 tingkum kum 2024, rimai tingchu gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge pau lia gai ra de lei. ’Nzimai ge NDA allianceme hangge mâ ngka ibe ngau kakedai de lei ze sa lei. Zai ’nzimai ge NDAme hangge mâ ngka ibe ngau kakedaibe ’ngkau lau dizai nane, ’ndamai lut ge penui ne seat dui wangbe ze pelane seat 292 runne da kane leuse du, ’nzimai ge independent candidateme ramme ze du NDA alliance ge wang herua gai kakedai de lei ze sa lei. Chibe ziegene chunage NDA allianceme ne seat dui zai ngam wangbe ze 300 sone du kie de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Indiaram gu Prime Minister tew ze bambepeu ne petâ bam gene sau ’nchi gai na zai penui Prime Minister kahachibe ling dai rabe ze ’ncheukeu zie 8 mai mak dezai nane 9 mai dezaine ling ra hangge ’nnum gai lei ze sa lei. Zai chibe hanggene NDAme ne du kedeireige leaders kedi kedime ramme ze de invitation leisi ze du pei gai zai ku du ku gai de lei ze cheu zai ’ncheukeu zie 8 mai mak 9 mai dezaine Prime Minister kahachibe ling dai lu ze penui tâ bam ge kai gai lu ze penui tâ bam pung mi ze pung ra hangge tew kantipbe ta ze du tew ra hangge ’nnum gai lei ze sa lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge ze NDA allianceme ne centre ge government tei gu mei nung ne Indian allianceme ne centre ge government tei gu mibe ze chînchi lak ze bam de lei. Kane leuse du chunane Indian allianceme ne rangchi chiak kai ze penui âne chuna lui âne mâ du centre ge government tei rabe gu planning zane ga lei ze cheu kane leuse du pehibe zai peria wangchang gai dezaine mâ ning kesin gu lei ze Congress President Mallikarjun Kharge kacheubepeu ne rangchi chiak ze rang gai de lei ze sa lei. Zai NDA alliance zai BJP ge dui zai ngam wangbe ze repeat tew gai gu lei ze cheu zai BJP gu ticket tei lu ze dui lak zai ngam lak time Smriti Irani zai Rajiv Chandrasekhar kedi kedime ramme ze du penui tâ bam hangge tinggeu gai ra hangge ’nnum gai lei ze sa lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election kantabe ge BJP partyme ne penui ne vote dui ’ngkelang zai ngam wang ’ngkerang ra hangge ’nnum gaibe state zene Uttar Pradesh state de lei. Kane leuse du Uttar Pradesh state ge naikum tingkum kum 2024 kum ge penui pam piria kechangbe du dui lak ta de lei. Zai chibe lam ge Uttar Pradesh state ge penui ’nnum mi langbe bebam zene Ayodhya ge ze ’nnum mi lang de lei. Pelam zene BJP partyme ne Ayodhya ge ze Hindume gu heraki dika kesangbe Ram Mandir teleu gaibe ziegene kane leuse du Ayodhya ge naikum ge BJP partyme dui lak zai ngam lak ta de lei. Zai chibe lam ge publicme ze neu gai dege publicme ne sa ze BJP gu ticket zai BJP candidateme ramme ze mâ du bui makbe kau lei. Zai penui sansad tew ra hangge du bui makbe kau ramme ze BJPme ne candidate teleu gaibe ziegene BJPme naikum ge Ayodhya ge ze dui lak ta de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge Lok Sabha election luai gai lu ze centre ge government tei rabe ze du NDA allianceme ne tei gu lei kacheube za ’nchi chiak de lei. Pelam zane TDP party ge besuitewbepeu Chandrababu Naidu benai JDU party ge besuitewbepeu Bihar state gu Chief Minister Nitish Kumar ne du suikat muikat tew ra hangge hesui ze ’nsam gai de lei. Zai chirumak ze JDU party ge besuitewbepeu zai Speaker KC Tyagi ne agency ANI me dage salia gai ze naikum tingkum kum 2024 kum ge BJP partyme penui kaningbe ria dui wangchang lakbe zane Agniveer scheme du ze penui ne mâ du ning chui gai mak zai ning tinggeu gai makbe ziegene aibe scheme ziegene du misongga ze penui kaningbe bam ge dui wangchang lakbe bam de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze UCC party gu national president du pa ne leisi ze du rau lu ze letter ze du peichang gai de lei ze cheu ze chirumak ze aibe Agniveer scheme ziegene pe gu state kecham kecham zai pe bam kecham kechambe bam ge sipai tew nime ramme penui lung tew ze zai penui kaningme tew makbe ziegene misongga ze kakeleube bebam pat ze protest ze du tew de lei ze sa lei. Zai chirumak ze JDU party gu Speaker KC Tyagi kacheubepeu ne sa ze chunane NDA allianceme ne centre ge government tei lube chang dezainane aibe Agniveer scheme lam ge ze anui mâ ning mi ze ning gai zai chirumak ze kanang nangbe bam ge teleu mi gai zai penui ne petâu kanang nangbe bam ge Agniveer scheme du ze teleu mi rabe ta ze tew gu lei ze du kacheu de lei. Zai chirumak ze aibe lam ge penui hesam ze du heki mi ze heki gu lei ze sa lei. Priyanka Gandhi ne SP Sapame je leisi rau gai lu ze letter ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai Priyanka Gandhi ne Sapa SP mangge letter lau gai lu ze leisi peichang gaibe ge Akhilesh Yadav zai Dimple zai Ram Gopal aibe bau ramme du ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election kantabe ge Uttar Pradesh state ge penui kanningbe zai penui mâdau ge du nnum gai mak peria seat ramme ze dui zai ngamungbibe ziegene pesuibe sam ze peichang gai de lei ze sa lei. Nzimai ge naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge NDA allianceme ne centre ge government tei ra hangge nchi chiak kai lube chang ge BJP president JP Nadda ki gene meeting tew ze ntau herua kakadai de lei ze kacheu de lei. Pesuitew ze kedi kedime ramme zai chige meeting tew ze ntau herua kakadaibe ge Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah zai Indiaram kedei gu Defence Minister zai chirumak che pesuitewme misuangga ze chige wang ze ntau herua de lei ze cheu zai chirumak che naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge NDA allianceme ne centre ge government tei lube chang dezaine penui ngkau gau chu ge mata tew ra mei zai penui ndaigume tak tew ze mata ze tew ra mei kacheube lam ge ze misuangga ze petâu kanangbe ramme sam ze hekîkeu de lei ze kacheu de lei. Assam State ge ndamai lut ge tingsia zai tingrui ka'nchibe wangbe gene chuna re kachangbe du pe gu district kecham kechambe bam ge hedui ki kesang ze hedui nai ze lamui re lei ze kacheu de lei. Assam State ge tingsia zai tingrui ka'nchibe wangbe lut ge mina lak medai sone du kime hedui nai nai namni ze kahereu de lei ze sa lei. Zai chuna re kachangbe ge du hedui naibe ze sauke mak ze bambe ziegene lakna ze chang rengeu ria gume hereu ze lamui re lei ze cheu zai Assam State ge tingsia zai tingrui nchi kesang ze wangbe gene pelane mina hanghimreu medaime penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Hemei meibe zai ngkau kumi kakeleube misuangga ze patbe gene zai chipau lut ge tingsia zai tingrui ka'nchibe wangbe ge district kecham kechambe misuanggabe kakeleube patbe ge railangbe ge Dima Hasao pakenabe ge Hailakandi pakechumbe ge Hojai pamedaibe ge West Karbi Anglong zai pamengeube ge Karimganj zai paserukbe ge Morigaon zai pasenabe ge Nagaon aibe ramme ge ze hedui naibe wang de lei ze sa lei. Zai chuna re kachangbe du sauke mak ze lamui de lei ze kacheu de lei. Anui haimena ne chi la lu gu lei alia anui hezieme bamme bam Dima Hasao district ge du misuangga ze landslide hemei meibe zai ngkau kumi kakeleube ramme pat ze gari ramme ze du pangrui ta di ze bam de lei. Kane leusi du chuna ge peka peka kane teleu mi gai lu ze pangrui dai ze lamui de lei. Kane leusi du chipau ting ge tingsia zai tingrui ka'nchibe gene misuangga ze anui he gu hezieme gu area ramme ge du mâtew ka'nsiabe ngka ramme ze seudau de lei. Uttarakhand State Nainital District ge gari accident tewbe gene mina hangserukme penui keringbe ze ga gai di zai mina hangmedaime kahezam de lei ze sa lei. Mai ncheukeu zi sena tingkum kum 2024 rimai tingchu gu ziemme mangka, i ne ziemme ka gene haimena hangge pau lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne ziemme mangka ze pi gai ze ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.